Ma inkay zî şinî Bîngol. Temaşegerê delalî, Bîngol de mekteba lîsanso verîn ê Genç de yew kreş abîyî bî. Telebeyî mekteba lîsanso verîn hem tehsîl vînenî û hem zî kreşa mekteb de staj vînenî. Hîmayeya Qaymeqamê Genç Abdullah Köklü de qicikî şinî kreş, seba yin yew merasîme rocê bîyayîş tertîb bî, inkay zî ina xeber yena ekran. Mekteba lîsanso verên ê Genç emsar qezaya Bîngol Genç de kewt fealîyet. Talebeyî ku ena mekteb ra dewam kenî hem mekteb wonênî, hem zî kreşa mekteb de staj vînênî. Tirkîya de inî mezîyetî teyna ena mekteb de estî. Kreşa mekteb zî çerçewayê projeyê rehabilitasyonê dewon de virazîyabî. Kreş ra qicî feqîron û qicî sêwiron pîya xizmeton ra fayde vînênî. Kreş ra sewbîna qicî sêwir zî fayde vînênî. Qaymeqamîya Genç zî qicî ku şênî ina kreş seba yin yew merasîma rocê bîyayîş tertîb kerd. Qaymeqam Abdullah Köklü derheqê ina xebat de qisey kerd û îna va. Türkiye'deki ilk uygulamalı Tirkîya de zî ena mekteb yonê mekteb çin a. Bînaya ena mekteb hetê qaymeqomîya ma ra virazîyeya. Mekteb binê îdareyê mekteba lîsanso verîn de xebatonê xwu rê dewam kena. Ena kreş de qijî feqîron zî xizmeton ra fayda vînenî. Kreş de xebatê ma zaf hol dewam kenî. Ma eyro zî îtya de seba înî qicon yew merasîma rocê bîyayîş tertîb kerd. Ma wazenî yin zî zê qiconê bînon înî îmkonon ra fayda bivînî. Keyê înî qicon zî eyro înî fealîyeton ra zaf memnun mendî. Înşallah înî qicî ma zî sebayê dewlet û mileta xwu xebatonê muhîmon virazenî. Müdürê Mekteba Lîsanso Verên Alaaddin Yüksel zî ino mevzu de qisey kerd û îna va. Sonuçta tut aynı yani. Eke semedê tutun ewlaj verîn îmkanî virazî, en tutun virazî, onîyen en ra sürekli kayıt semedê înî ma yo etkinlik viraz. Dolayısıyla en etkinlik zaf bol, tut kaynaşmış bî. Ma en işte xawitî, ma tutu ben mekteb an, ma ben an kreş, işte en tut feqîr aileleri ma yînî ben an, iki tut zengîn normalde yenî şin, ma en feqîr zerd nîkebê. Normalde în aile zengîn o, yenî keşişi qiton xo rê sürpriz kin, hediye an, teke kin, en tut bîn zaf üzülmüş bin, hani çağını babam almam hediye. Or kaymakam yo çik viraşt, te en qıyo toplantı viraşt, artık feqîr aileleri mesela ez daha boyun yenî zenşin, yenî tutun xo rê hediye kin. Or tut zaf sevinçli yani.